Añárar uggwá dhil ói giyé deri, fot gorí comment gorí hoó de, "Iín añár bor din, dadar din, añára thiañ di kini loi de." Eddur bekuf ar zone no buzón sa. Buijjó né? Tuáñrattú lekáfora no táiyore zodi eddur salak ói giyé de óile, to manúic lekáfora asé de iín eddur ki bekuf táibo né? Onorar añí zedún konjus ól asé, Rohingya moidde zara nizor siyara yó dahái no fare, to awaze di no fare. Ítara beggúnor torfóttu añí cúkuriya adai gorí de, onorar tin zon, sair zonor ba aró zara bái WhatsApp or moidde audio clip ól don, koumor bibinno issue r uore, mudda r uore, jinis ól pec goron, beggúnore, beggúnor añí ei konjus ólor, sur ólor torfóttu cúkuriya adai gorí de. Arekkán hotá óilde, zara YouTube wagaira sola, zara subscribe ki age giyói, o subscribe edde akol ek cáñte no za, yíano ki kiyal raikkó, subscribe bec bari gile akol no bare. Hámaka akol loi subscribe loiyore eddur taaluk nai. Há, ete manúicottú thiañ aile, fúañti fúañti thiañ foisá iín sóli fare de, eddur akol aiyé. To manúic thiañ foisá óile bekuf no tá. Yían eriya. Manúic ól kisudin age ratiya, raitor 12:30 lóti baijje añí online ot así. To añárar uggwá bái, íba uggwá YouTube channel sola, ar zonor kissú subscribe baijje de, ítar fohór de, tokobbori no ar de, uibar giyar moidde comment gorí aiccé. Allah behtorin bodola douk. E añárar WhatsApp group ólor moidde duwá uggwá manúic, yar duwá sairgwá manúic, zai nam zani, hás gorí Mastor Abu Majed, Abu Rayyan, Mastor Ismail sáb, aró bout báiyain ól asé, zara Rohingya koum ólor hóbor ólore, to Bormisottú, Angrezittú ba Banglattú, Mastor Shofik, Shofikul Islam giyar moidde kempot tarjuma gorí de. Ítarar iín loiyore beggún sole, YouTube channel ól sole. Te endilla jinis ól loiyore fottek zone sucir, ezzone foto ekkán lagaile arezzone arekkán lagai der. Mi online or foto añí ekkán lagaile arezzone arekkán lagai der. En ten gorí audio iín loi sole. Endilla jinis iín loiyore YouTube or iín o fottek zone saile kúli faribo na, añí behtorin giya gorí diyum. To intezam cíkai diyum. WhatsApp ot zaiyore, to bibinno group ot cámil ói, ziba foto edde audio option asé, íba kúli diban. To free download óte táibo. Tóile fottek jinis tuáñr mobile ot bibinno group ot duñr edde download ói zaiboi, video baade. Tóile yíantu loi loiyore fottek zone hás gorí fariban, kissú thiañ foisá hamaiyore nizor fuain sáindore bala gorí hábait fariban, yar fore kúckhal rakít fariban. To honíkkattú giya goittó mone óile añár personal zugazug goijjó, añí incállah fottek zonore cíkai diyum. Honíkka loi konjusi gorónor giya nai. Añár duara zodi añár ar uggwá bái zodi ki gorí fare de óile, to íbar fuain sáindor ruzi rutir moidde modot fadde óile, thiañ foisá di to honíkkare modot beci hom maincóre gorí fari, tóile fottek zonolla goríbolla razi así. Honíkkattú endilla YouTube channel solaiba, kibáfe solaiba, keén goríba, to kibáfe age baríbo, en giya goille añár loi zugazug goijjó. Há, añár uggwá solai no farir de bibinno karina ól asé. To ek to ki añáttu lekáfora zin bad diyore, to bailla hás goittó mon no hó. Añára yáte lekáforar kéyal rakí, dur foijjé dur kéyal rakíyore ham goittó mone hoó. Ei hísabe añár uggwá bec no bari, amodoni añár ede bec no. Há, zeddúr eddur loiyore, to koumor bálai, emdad, taawun wagaira goríbolla hámica toiyar táki, goríro. To zara YouTube sola hoó, kissú din age raitor 12:30 baze, to arezzonore comment gorí aiyér de, "Tui añár video sur goijjós." Video sur goijjós hoité hoité hoó de, video r moidde ki sur goijjé zane, hoó de voice. Ehón voice hár yián añí zani. Voice óilde Abu Rayyanor. To Abu Rayyanor voice uibáye hoó de añár voice sur goijjós. Añí zani de manúic íba azibonor moidde ehór hotá maincór loi no hoó de mate. Endilla zodi voice, nizor voice diyore video bana foille, yáto mace bout azar thiañ, lak thiañ hamar, to endilla hama foille ek thiañ uddá hamai no faribo. To endilla manúice aiyóre arezzonore ki hoó, "Añár voice sur goijjós." To ede comment or maiddome ezzon arezzon loiyóre belagi giyói. To añáre fún gorí hoó de, "Mufti sáb, folana añár channel or moidde endilla óiye, folana iye comment gorí aiccé, endilla gorí aró beci obodro báca, beci naziba alfaz ól, ehón delete gor, en gor, on gor," endilla. To ítarare hoité saiyum de, en no goijjé, ar kissú iye hoó de, íba añár intro. Eddur bekuf buzé de, intro wagaira iín free, HD intro giya, news intro iín free download óiyore Google or moiddé furaiya. YouTube or moiddé furaiya. Ín zodi ar zone estemal gore dóile dui zonor uggwá dhoilla ói giyé deri. Fot gori comment gori hoó de ín añár bout din na, dadar din na, añára thiañ di kini loi de. Eddur bekuf ar zone no buzón sa. Buijjó né? Tuáñrattú lekáfora no táiyore zodi eddur salak ói giyó de óile, to manúic lekáfora asé de ín eddur ki bekuf táigo né? Añárar Fotiya modorasar moiddé uggwá uzuror wakiya. Share Jamir befare hotá hoitó. Share Jami bohóse fel foraitó. Añára bout zon ustad íba siniba, nam no hoi. To añár ustad. To íbaye endilla mojlise elmir boiṭokor moiddé dawa goijjé. Da añí zibábe Share Jami forai, Bangladecor hono modorasar moiddé endilla gori no fora. En hoiyore dawa gori di ek somoi. To hoite hoite manúic ottu jozbar moiddé endilla hotá ai zagoi. To Moulana Ayub sáb rahmatullah alaih aiccíl, íbaye fot gori comment gori aiccé. Ó, tuñí no fori zodi endilla dawa gori berat de óile, Share Jami ze tuñí no foro, yar fore endilla dawa gori berat de óile, foriyore berat de ítara hondilla dawa gori baribo. En hoiyore to nizam mari giyé. Te ei obosta, tuñí lekáfora no zani zodi intro wagaira ín YouTube or moiddé, giyar moiddé, Google or moiddé, añára thiañ di loi den hoi berat de óile, lekáfora zane de ítarar, tuáñttu ar hom zanibo de en. Kene biccác goriba? Te endilla konjus ín, itarar Allah Abu Majidor sehetor moiddé ki giya boli or Allah sehete kamela ajela daima mustamirra nosib formok. To itarar beheterin bodola dok bái Mastor Ismail ar Abu Raiyan, onon zati toror to giya no deki. Tobe itarar jinis ol loiyore, ede beci bak Rohingya channel zedún ho ín sole. Boro boro channel o, sóñço uddú no, Arkan Time wagaira uddú, ín loi maze moiddé sole, sóñço sóñço gunto sole de sole. To ei onorar añí zedún konjus ol asé, Rohingya moiddé zara nizor siyara yo dahái no fare, to awaze di no fare. Ítara beggúnor torfóttu añí cúkuriya adai gorí de, onor tin zon, sair zonor, ba aró zara ba ei WhatsApp or moiddé audio clip ol don, koumor bibinno issue r uore, mudda r uore, jinis ol pec goron, beggúnor añí ei konjus olor, sur olor torfóttu cúkuriya adai gorí de, zara hoi no farer. Añí estemal gorí, alhamdulillah, yián no. To añí estemal o gorí, abar hawala yo di, zar awaz sini, tar awaz hawala yo di. Zeddur fare, eddur eriya. Faittam boli, añár thiañ foicá aite óile hadiya yo, borabor Saudi Arab tákok. Hadiya fañsai, Saudi Arab no, Amerika táile to hadiya fathaitam. Amaka Saudi Arab de Amerika boro boro dec olot táke thiañ ikka tu ikka iye en no. Maze de alhamdulillah, entu riyal banaiyore modorasat gori. Indiattu ba oinno decottu, Saudi Arabot riyal banai ba oinno zagar moiddé oinno decot thiañ banaiyore modorasat goribore Allah toufik de, eddur dil o asé, buijjó? To en gorib edde fori beli no buijjó. To hás gori Dec Bidec TV ibare onora subscribe goriyore, zeddur faron eddur giya goron. Entu ziba thiañ foicá nelibo, neler. Ibar cúdu 10 lóti 15 házar thiañ ruzi rutilla estemal onor fore arim beggún. To gorib banna olor ba dini edara olor hedmotor moiddé lagibo, lager. Etolla onora Dec Bidec TV ibar moiddé subscribe edde, sai dibar de kiyór niyote añáre modot goribolla no. Koumor zorurotmon olore, alem ulama hás gori, zara magite corma, zarattu attanite corom lage, alem ulama ol, hafez ol, dini edara ol, itara gom gori corma. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.